مسٹ ٹکری، ہندادے لٹ و بند کرسا، تولسا، بش مرسا، نا وتاخ ءِ سر مسٹ۔ پین انت ارے ملک جان، ہورے آن خننگتنوس، ہرانگ ہنانوس؟ اللہ پاک نا فضل و کرم ءِ ٹکری جان، ہر پارہ غا خیر و خیریت ءِ، جوڑ و خیر اٹن باقی۔ داسا تینٹ چاسہ۔ جی۔ داسا کہ انت پاو نی؟ انت پاسہ ملک جان، انت پاسہ؟ تیاری سے ٹی لگوک اریس کنے لگک۔ ای تو ہندا پاوہ کہ داسا وا دا تیاری کین، ولے ہندادے خوانندگی نا بارو اٹ۔ ہو نا۔ ولے داسا نے آن دا ارفیو کہ دا تعمیل انت اسے پارہ؟ نی نا ٹکری، او ملک داسہ اسکول آک مننگ ٹی او، مخلوق تیاری ٹی لگوک ءِ، تینا ہمو چنا تے تیار کننگ ٹی، اسکول آ کار خوانیر۔ تو تعلیم پاسہ انت اسے؟ دا بھاز بھلو سوال اس کریس نی۔ ہلہ ٹکری، دا سوال نی خنسہ مخلوق کہ بس تہ کتاب ہلنگے، بس حیران اس دا انت کننگ ٹی۔ داسہ بے تعمیل آ بندغ اچاک تعمیل انت اسے وا؟ ہنی نا ٹکری، ہر کسے خنس کہ پاداکو، ہر کسے خنس کاغذ آکو، بشتغ آکو، ہلسا، درسا، ولدا کہ ارے چنا تے خنوس ہندا خوڑدہ غاتان با، ہندن قسم قسم نا ہنسا کیرہ اسکول آتا۔ نہ، داسہ تو خیر ننا کہ ارے ہراکہ علاقہ نا یخ اسکہ، پھک اسرک اسکول آتے، اولیکو مارچ آ ملنگوئی اسکہ۔ ولدا ہفت دے مزید بڑائفیر تا، دا یخ ءِ خنسہ، دا پھک مسو۔ تو مزید موقع ملا چناتک کہ باوہ لمہ غاتک تہ تیاری کیر، بستہ ہلیرک تا، کتاب ہلیر، اسکول آ گدریر تا۔ ولدا ہرفیس تعلیم انت اسے؟ تعلیم حاصل کننگ کہ تو گدریر تا۔ تعلیم ہمو گڑا ءِ کہ ہرا انسان ءِ منزل آ سر کیک۔ منزل آ سر کیک۔ کسر آ ہتریک تا۔ ہو، داسہ نی ہرک، اسہ کہ ارے ہندن فرض کر نے اینو ای جاگہ سے آ۔ اینو جاگہ سے آ روڈ کہ ارے کچا ءِ، دلدل ارے تہ، مش ءِ، جھل ءِ۔ بالکل۔ اوڑے اخس تکلیف مرو نے سر مننگ کہ منزل آ۔ بھاز ہنی نا ٹکری وا، تمسا، بش مرسا، ولدا کہ ارے تولسا، ولدا کہ ارے مدان گاڑی پنچر مرو یا پیدل ہناس، مسئلہ مرو۔ ولا اگر بریسہ ولا گاڑی ءِ ہتیسہ روڈ آ لگفسہ پکا غا۔ بالکل۔ داسہ گاڑی اخس تیزی اٹ کائک۔ اسل خن تے تر کیسہ ہنی نا ٹکری، ہندن پا کہ سر مسوس علاقہ ٹی۔ تو ہندن ءِ تعلیم بھی زندگی ٹی انسان ءِ منزل آ آسانی اٹ سر کیک، دہنکہ گاڑی پکا روڈ آ تیزی اٹ کائک۔ کائک۔ اگر انسان نا زندگی ٹی انت مقصد اس ارے نا، ہو ٹکری۔ تعلیم مس تہ گڑا ہمو مقصد ءِ بالکل آسانی اٹ دوئی کیک۔ ہو ٹکری۔ ہندا تعلیم نا دو آن بندغ جوانو کاروبار اس کننگ کیک۔ مثال کہ داسہ کاروبار، ہو۔ دکانداری۔ دکانداری اس کننگ کیک۔ پین بھلو بزنس پارہ تہ، نہ صرف تینا بلکہ پورا دنیا تو بزنس کننگ کیک تعلیم نا وجہ غان۔ دنیا ءِ پہہ مریک، ہمو کاروبار ءِ کیک ہراٹی کہ ارے نفع ارے، ہو، ٹکری۔ ہراٹی نقصان ارے او تینے بچفک۔ بالکل۔ دا کہ ارے تعلیم اودے منزل آ سر کیک۔ سر کیک۔ ایلو ملک جان تعلیم نا فائدہ دادے انسان نا شخصیت ءِ جوڑک۔ شخصیت نا ارا پہلو مریرہ۔ ہو، ٹکری، سرپند کہ کنے۔ اولیکو پہلو دادے کہ بندغ نا اندرونی پہلو، یعنی کہ انسان نا خیال آکو، سوچ آکو، ٹھیک ہے، ارادہ غاکو۔ ہو، ٹکری۔ ایلو بیرونی شخصیت انسان نا جوانو صاف و پچ اس بینا۔ بالکل۔ تینے جوان ٹپ ٹاپ کرے، ماشاءاللہ، دنکہ نی پیرو بندغ سے ترہ ءِ خلیسہ، ماشاءاللہ، ہمو زیبا خننگسہ۔ ہلہ نی انت پاسہ نی نا ٹکری، دا ترو وا بندغ نا کہ ارے نن پانہ ننا رسم و رواج آتے ٹی ترو زبردست ءِ۔ داسہ نی پاسہ تعمیل کہ ارے ہندن چناتے کہ زبردست ءِ۔ ملک تعلیم بندغ ءِ مس نا، اونا شخصیت جوڑ مس نا۔ ہاؤ ٹکری۔ او گڑا سوچ اس تا جوانو مریک، خیال اس تا جوانو مریک۔ ہرا کہ منفی آ سوچ آکو غلط انگا، او دماغ آتا پیش تنگرہ۔ جوان سوچک، راج کے گڑا جوانو خدمت اس کننگ کیک۔ ٹھیک ہے ملک جان؟ ٹکری، ہاؤ، بے شک۔ ایلو ملک جان تعلیم نا دادے کہ تعلیم بندغ کے ہندنو کسر اس ہموار کیک، سیدھا کیک، گڑا او بندغ نا کہ ارے مستقبل بروکا وخت آخبت جوان مریک۔ بروکا وخت آخبت گچین مریک۔ اگہ تعلیم متو ملک جان، نا انت خیال ءِ گڑا او بندغ نا آخبت جوڑ مرو؟ ہنی نا ٹکری داسا کہ ارے وخت بھی ہندن ءِ وا۔ داسا دا وخت مثال ننا وخت ٹی دانا بارو اٹ ہچو تعمیل نا بارو اٹ ہچو سوچ اس الو۔ او ولدا کہ ارے اسکول آک الویس۔ ہو۔ داسا شکر الحمدللہ نی خنوس ہنی نا ٹکری، علاقہ علاقہ، ڈیہہ ڈیہہ ٹی، ہندن پا مش مش ٹی کاس، اوڑے اسکول آکو، ماسٹر آکو خوانفنگی، تو ملک جان، داسا اسکول ماشاءاللہ ہر خلق ٹی، ہر علاقہ ٹی موجود۔ داسا اگہ اسہ لمہ باوہ اس کہ ارے تینا چنا اسکول آ گدریپسہ، نی انت پاسہ گڑا؟ تو ہنی نا گلہ دیر آ کے؟ ای تو ہندا پاوہ کہ خام خیالی پاس تہ یا پین انت پاس پار تہ۔ بالکل۔ انتئے کہ داسا دا سہولت آتا باوجود کس اس اگر تینا چنا ءِ خوانفنگ کتو، خوانفتو تہ، تو ہندن پا کہ تینا چنا تو ظلم اس کرے۔ کل آن بھلا ظلم ءِ۔ حدیث پاک ٹی ءِ کہ اگر لمہ باوہ جوان انگا اگہ تحفہ تینا چنا ءِ تیر تو جوانو تعلیم اس تیر۔ تعمیل اس تیر۔ اول تو تربیت تہ جوان کیر، اراغان چنا نا تربیت شروع مریک، اراغا بھلو مس، ولدا اسکول آ کائک، اوڑے استاد آتا زیر نگرانی ٹی تعلیم حاصل کیک۔ ہنی نا ٹکری۔ ٹھیک ہے ملک جان۔ بالکل، داسہ وا نی دا تعلیم ءِ پہہ مسس تعلیم انت اسے؟ داسہ کہ وا نی تعمیل یافتہ سے اس۔ دہنا ہیت آتے کنے پاسہ، سرپند کیسہ۔ تو ہنی نا ٹکری، ای بھی سرپند مرسا کاوہ تا۔ تو داسہ جوانو تعلیم نا بارٹ اسہ شعر اس مرے۔ ہو ٹکری۔ اوکان پد ولدا نا کنا ہیتاک مریرہ۔ مرسا نی انت ہرفیسہ، ہرف نا ذہن ٹی ارے تعلیم نا بارٹ۔ ٹھیک ہے ملک۔ ہاں جی مرے تا گڑا۔ چراغ علم انا ببو روشن کین، چناتے تینا اسکول آ خواننگ کے دین۔ چراغ علم انا ببو روشن کین، چناتے تینا اسکول آ خواننگ کے دین۔ چناتے تینا اسکول آ خواننگ کے دین۔ او دور علم و خواننگ تعلیم انا، دور علم خواننگ و تعلیم انا۔ او دور علم خواننگ و تعلیم انا، دور علم خواننگ و تعلیم انا۔ علم اٹ نن تینا قوم ءِ زندہ تخن، علم اٹ نن تینا قوم ءِ زندہ تخن۔ چناتے تینا اسکول آ خواننگ کے دین، چراغ علم انا ببو روشن کین۔ چناتے تینا اسکول آ خواننگ کے دین۔